Alara, autes còps, disián que i aviá de fadas que passavan. Aquelas fadas fasián de trabalh que digun vesiá pas cossí fasián. E mon parent racontava que un còp a Navàs èra passat un barrabon, un tipe que passava, que cercava de trabalh. E li diguèt: avèm un sòt, bon, ara segar, un sòt, qu'es un camp. Mès i a una jornada de trabalh, vos cal partir deman matin, o ja lo fai, a miègjorn vos portarai lo dinar. Alara, a miègjorn, anava portar lo dinar, mès aviá pas res fach, lo tipe dormissiá. Oh, mi diguèt, un pauc de panha, ce que serà finit. E pièi a 4 oras, li tornèron passar per li portar la colacion. Aviá pas res fach, aquel òme, s'èra jagut, aviá pas res fach. Ah, mès que serà fach? Quand même, là-bas, diguèron, quand même, es pas normal, aquò, li podèm pas pagar la jornada, aquel òme, s'a pas res fach. E alara, e pièi, diguèron, lo ser, lo cal anar veire, anèron lo veire, aquò seguèt tot finit, tot, lo còp, las garbas seguèron ramassadas, tot aquò seguèt fach, las garbièiras, tot aquò seguèt fach. Las fadas èran passadas e avián tot fach. Sai pas se sabètz cossí los ròcs de Ròcasalta son plantats amont, sus aquel sèrre. Aquò èra lo Joion, Gargantuàs e Salson, qu'èran dos geants, que jogavan a las quilhas, s'amusavan. Ara plantèron aquelas pèiras amont, e dessús l'arsac, i jetavan de ròcs per las far tombar, e las podián pas reüssir. Las mancavan cada còp, vòl dire que sèm maladrechs, i a pas que las laissar. Alara las laissèron, e aqueles ròcs an pres racina, ara qu'es per aquò que son amont plantats sus aquel sèrre. Aquò èra ma mameta que me racontava aquò. Mameta racontava aquò, èra. Aquò èra Jean Grin, amb lo diable, que fasián de parias. E diguèt: te, vam far un pari, e lo que ganharà prendrà aquela tèrra. Alara diguèt: a pas que nos vam reünir en un endrech, e chacun amenarà un animal, per veire lo que devinarà, lo cal camuflar, per veire de qué serà. Alara Jean Grin diguèt que qué podiá menar, alara faguèt metre sa femna tota nuda, e la trempèt dins de mèl, plen de mèl, perque aquel moment i aviá pas de còla, e la faguèt rolar dins de plumas, e alara aquò seguèt una bola de plumas. E al darrièr, la i metèt un pòrre per far la cueta. Alara s'anèt cobiar l'endrech que deviá obrir, per tot còp entendèt arribar lo diable, e lo diable que cridava: bocta de boc, pòs pas marchar! E marcha! O, diguèt, mena un boc, el. Ah, quand arribèt, me chama, que la bèstia, diguèt, qu'es aquò que menas aquí? Ah, reflechiguèt, oh, aquò sembla un boc que menas. Ah, diguèt, a ganhat. E ieu, de qu'ai menat aquí? Ah, ieu sai pas. Conoissi pas aquela bèstia, conoissi pas aquela bèstia qu'as menat. E bien, tu vòls que te digue? Aquò es ma femna, li fa. Ieu te vei a ganhat aqueste còp. Sòs pus fòrt que ieu. Aquò èra un efant qu'èra un pauc grandet, viviá amb sa mèra, pas qu'èran pas que les dos, èran dins una pichona bòria, èran pas riches. E alara sa mèra diguèt qu'aquel efant èra pas bien intelligent. Diguèt: te caliá anar a la fièira, me crompar d'agulhas per cordurar, que n'ai pas pus, qu'aquò èra luènh. Alara partiguèt un matin, anèt a la fièira e crompèt aquelas agulhas. Solament aquelas agulhas, la nuèch, qu'aquò èra luènh, caliá que cochèsse dins un palhar. Perdèt las agulhas dins lo palhar, las trobèt pas. Quand arribèt a l'ostal, diguèt a sa mèra: ma mèra, ai perdut las agulhas. Oh, mès que siás bèstia, las te caliá penjar aquí a la vèsta. Aquí las aviás pas perdudas. Bon, ma mèra, lo còp que ven o farai. E alara, quauques jorns après, sa mèra diguèt: te caliá tornar a la fièira e te caliá me portar una relha per la charrua. Una relha qu'èra una barra de fèrre, per la charrua, parce que la qu'avèm val pas pus res. Alara mon Joan va a la fièira, va crompar aquela relha e la pengèt a la vèsta, coma i aviá dich de penjar las agulhas. Mès solament èra pesuga, quand arribèt, la vèsta seguèt tota destripada. Oh, diguèt, mès que siás bèstia, Joan! Te caliá trapar una còrda e la penjar darrièr l'esquina, la relha, amb una còrda. La ma mèra, lo còp que ven o farai. Lo còp d'après, sa mèra diguèt: te caliá anar crompar un pòrc per engraissar, un pichon pocelon, te caliá anar crompar a la fièira. Alara Joan prenguèt una còrda e se'n va a la fièira. E, viament, diguèt, per menar aquel pòrc, aquò èra pas comòde, trapèt una còrda, lo metèt al torn del còl, lo pengèt darrièr l'esquina. Mès, quand arribèt a l'ostal, lo pòrc ja crebat. Oh, diguèt, que siás bèstia, Joan! Siás pas capable de res, veja. Siás pas capable de res. Enfin, bon, te comandarai pas pus res. Diguèt: quand même, ara, siás un mainatge, que te caliá te maridar. Te caliá te maridar, te caliá cercar una filha. Alara diguèt: e ont te vòls que ne tròbi una filha? E ben, te caliá anar a la sortida de la messa, e quand sortisson las filhas, las agacharàs, e se n'i a una que te conven, agacharàs la que te conven lo mai. D'acòrd, ma mèra, i anarai. Lo dimenge, va a la messa, va a la sortida de la messa, e se plantèt, se caviguèt un pauc, e agachèt la filha que sortissiá, mès que la filha que lo vesiá virava d'un aute costat, e ges lo volguèron pas agachar. E ie, te ne n'as causit, tu? Oh, non, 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 vese, ma mèra, totas m'an virat lo cuol, totas m'an fotut lo camp. I a pas cap qu'a volgut m'agachar. N'ai pas poscut causir cap.